De, maan ningeh orti, De? Apa dah? Tanggal 22 né ada Power Rangers show di Jakarta. Power Rangers? Aa. Tanggal 22? Aa, tanggal 22 Mei. People power adané to, Power Rangers. People power, Power Rangers sing. Aing, aing, Richard, Power Rangers. Aa De, to ba maksud ragaé, De. Kéto maksudné, De. Aduh, beli jaja ke Bongkasa, Jik. Biasa gén, Jik. Nah, kéto. Ngetang. Nyén gén dadi presidén, De kan, Jik, tileh kéné, Jik. De, sing luung asané kadua baang dadi presidén, De? Pang suud uyut, nyak nyaman dadiné. Maksudnya? Shift pagi sik, shift soré besik. Éh Jik, kadén Jik satpam to, misi shift pagi shift soré. Ngaé-ngaé dén né. Daripada kéné terus uyut-uyut gén. Sing luung to baang jalan dah? Aduh, raga masyarakat kecil da ngurus kéto-kéto, Jik. Kanggoang ngurus isin basang dén. Aa De. Kanggoang ngurus kén caraang Dék Stevi pang nyidang mudik né, De. Buin ngurusang Dék Stevi. Terus sing, raga ba ngorang nyilih pis, tapi De sing ngemaang. Éh Jik, Jik ngujang sebenarné mai? Teka-teka ngomongang Power Rangers, ujung-ujungné ngurusang kar nyilihang Dék Stevi pis kal mudik kéné. Éh De, De. Éh, gensétné luung né? Luung, idup to, melah idupné to. Ibi yang nglembur di proyék to. Raga nyilih nah. Oh, gena nyilih gensét? Jik ada proyék? Kal adep anggon pang nyidang Dék Stevi mulih. Wih, jlemané né sing suud-suud nyakitin timpal. Gensét manggung. Takir. Gensét. Kléng, luung magaé.